अरे अरे ओ लसण जी, ओहो ओ लसण जी, थाणो भाव कदी आवेगा, थाणो भाव कदी आवेगा, कदी आवेगा यो थाणो भाव, कदी आवेगा यो थाणो भाव। थाणे चक्कर में मारे सोरा री फीस रोकी राखी, ओहो, थाणे चक्कर में मैं मारा सोरा री फीस रोकी राखी। मार साब आई रा मारे माते, मार साब आई रा मारे रोज माते। राम राम पामणा। आओ, आओ पामणा, आओ। अच्छा, ये लसण आपरे है नी? हाँ, हाँ, ये अतरी अतरी है, 50 कट्टा लायो अबर के। ने कई आखरी ज है, अबे तो कई खत्म होगी लसण ही। पर यार, अबार कई लावा री जरूरत थी यार, अबार भाव घणो नीचो साल रो यार। ए, मतलब नी यार अबार वेचवा में। अरे कई करो यार पामणा, है करो ही कई। पया कट कोनी, नाना रो विवा आई गयो ने, नाना सोरा भी स्कूल में जाई रहा, वना फीस भरनी। मार साहब रोज माते आवे, कदी दोगा पया, कद दोगा। अणती मैं कीधु, जोई कोई भाव वे अबार, वेचो अणी ने। अबार सोयाबीन रो भाव भी उतरी गयो, कई वणा रो तो मान लो बढ़ी सके, एरो कई कदी न बढ़े मन लागे। हाँ यार, तो एलके वावगा कि नी वावगा लसण? अरे वाणी तो पड़ेगा यार, होरी खेती है नी आ री तो। ने एलके कई लोका कम वावेगा के कई भाव कोनी है रा, तो लोका वावेगा कम, ने फिर कम वावेगा तो भाव बढ़ेगा, अणती आपणे वावांगा। अच्छा, अच्छा, कतरा वीघा री वाव हर साल? अरे हर साल ज्यादा नी, 5-6 वीघा री वावा, हाँ। तो अबके बार कतरा लगाओगा? अबकी बार भी लगावा ज गा, 2-3 वीघा रू होची रहूं, अबर के 2-3 वीघा री ज वाऊंगा। तो आप तो ऊंटी री भी लगाता होगा के? मारे ऊंटी री सही जमे कोनी यार, मजो नी आवे वणी लसण में, जो सोना देसी में जेटू में आवे नी, मजो नी आवे यार। तो या कसी है, तो मन जेटू लाग री। हाँ, देसी है, देसी। तो देसी भी घणी बढ़िया है यार वही तो। अरे माने वही के जमीन, कारी जमीन है नी, अणती कांदो ने लसण अच्छो जमे, बढ़िया माल अच्छो जमे वही। अच्छा, आप भी लसण लेने ज आया होगा? हाँ यार, मुई लसण लेने ज आयो। कई एलके सोयाबीन निकरा कोनी, मारे थोड़ो कर्जो ले रखो तो वहाँ पया देणा था। मैं कीधो अबे भाव तो आणो नी है वैसी तो और कई। सही बात है यार, पया वारा न पया भी देणा पड़े यार, मांगी रा वी। वणा ने कतराक दन और। हाँ, हाँ, कणी गाम रेणू आपरे? आपणे उपलई रेणू, उपलई। अच्छा, अच्छा, मने आई जावरे रेणू। तो का यार, जावरा में भी तो मंडी है, वहाँ कान ले गया थे? अरे जावरा में, अच्छा थे कान लई गया जावरा में, थान तो मेरे ज है जावरा मंडी ने। अरे वहाँ भाव कम है, अणती मूं न्या लेने आयो यार रतलाम मंडी में। हाँ, यार दिक्कत ने फिर वहाँ अन्य मंडी जाओ न फिर न्या खाचरोद आओ, खाचरोद आगे आओ, फिर मतलब नी है। अणती तो मूं न्या रतलाम में ज ले आयो, पिकअप आई थी, भरी आयो वणी में ज। सही है यार, वहाँ जावरे कई टाइम घणो हो जावे, 2-3 दिन तो वहाँ ने फिर ट्रैक्टर री चिंता रे यार। रात रात रेवे तो यार कई तोकी करी जावे, चिंता रेवे यार। हाँ यार, सही बात है, ट्रैक्टर री चिंता राखनी पड़े। कतरा बीघा जमीन है आपरे? जमीन ज्यादा कोनी हो, 10-12 बीघा है। अरे फिर भी घणी है यो पामणा। अरे घणी तो कई है, पर हाउ ज है, भगवान की कृपा ती। कांदा वातो होगा आप, हनी? कांदा ही के ज्यादा ना वावा, कांदा ही वावा 2-3 बीघा रा। मैं सबती ज्यादा वावा गऊं, एकदम होरी खेती। अरे पर यार, गऊं में पाणी घणू सहीजे यार। पाणी है यो आपणे वहीं, नरू पाणी, मतलब एक कूड़ो है न दो होल है, मतलब पाणी है, टेंशन नी। ए, आपरो कूड़ो क्या नी रही गयो यार, मु उपलई नरी बार आयो हूँ, मारा रिश्तेदार है वी। कई नाम वणारू, मांगीलाल जी हरा, वी मारा रिश्तेदार है। अच्छा, अच्छा, वी मांगीलाल जी आपरा रिश्तेदार है कई? कई लागे आपरे? वणा की नानी है, वा मार नाना ती पनी तकी है ने। अच्छा, वा नानी वणा की, वा कई नाम वेरू? धापुड़ी वा, वणी आपणे नाना ती पनी तकी है। हाँ, हाँ। जस तो थे मारा रिश्तेदार हो के यार, मैं हरा जा। अच्छा, तो थे ने मांगीलाल जी थे दोई भाईबंद हो नी? हाँ, भाईबंद गोती, हाँ, एक ज न्यू भाईबंद कोनी, वी अलग है थोड़ा। अच्छा, अच्छा, पर गोत तो एक ज है के? हाँ, हाँ। पामणा, आपरो कूड़ो क्याणे आई गयो? अरे, वणा मांगीलाल जी रो कूड़ो है नी, वही निम्मन री वाटे, बस वेर ती आगे, वही ऊपरा साइड, वही खारी री वाट दे रही नी, वही आड़े आपरो ज कूड़ो है। अच्छा, अच्छा, एकलो है नी कूड़ो थाणो वही? हाँ, दो तीन जना रो है और मेरे, और फिर मानो जी वही। तो कई आपरे जमीन सब एक ज जगह है कि अलग-अलग टुकड़ा में वंटी तकी है? नी, 5-6 वीघा तो एक ज जगह है, ने और 2-3 वीघा दूसरी आड़ी है, फिर 2-3 वीघा दूसरी आड़ी है, इतर करीन है। तो एक जगह तो होल है, न दो जगह कूड़ा है, इनी? हाँ, एक कूड़ो है ने दो होल है। गोताई गया यार थे तो यार। तो गोतई जावा यो अणी लसन री टेंशन में, भाव कट कोनी न सोरा फीस भरनी। इतके आबार वेचतो थोड़ी कई ने मु, और रोकतो हाल 2-3 महीना, हाल हड़ी तो नी थी या। हाँ, हाँ, वैसे देसी है नी, कम वगड़े है थोड़ी। हाँ, वगड़े तो है, पर कम वगड़े। आपरे भी वगड़ी गी वेगा, आपे कशी वाई थी? नी, मारे वो रियावण री थी, रियावण री लसन थी। अरे यार, वेरी तो बहुत नानी नानी गोटिया रेवे यार। अरे पर माण वही है नी, गोटिया तो नानी नानी रेवे पर अच्छी रेवे वा ज, सही साथ तो। हाँ, अबे वो तो जो हिसाब ती जो आवे। वाह, कदी आवेगा देखा। कतरी बजे नीलाम वेणु हुए चालू? 10:30 बजे वेवे यार देखा न्या। हाँ, 10:30 बजे वेतू हैगा, फिर तुली जागा 2-3 बजे तक ने फिर जालांगा। हाँ, हाँ। वाह साहब, राम राम। राम राम, राम राम। जतरा भी दर्शक यो वीडियो देखी रहे हैं, सब ने मारो राम राम। आप लोगों ने मारो दिल ती प्रणाम। अगर वीडियो हाउ लागी है तो वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब करजो, ने बेल आइकन ने भी दबाजो। कमेंट करीन बताड़जो कि आपरे में लसन का भाव कई चाल रहा है। ये तो धोखेबाज लसन है। ओ लसन वो थे मना ने कतरो धोखो दीदो। धन्यवाद, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।